Pemerintah dan rakyat Aceh. Nah, Islam mengajarkan kepada kami untuk menghargai umat manusia, apalagi dia sesama Islam. Oleh karenanya, yang kami lakukan adalah demi kemanusiaan. Tó hoóde Indonesia Aceh r moiddé manúic beggún óilde musolman, 100 percent mani óilde 100 or moiddé 100 manúic beggún óilde musolman. Tó musolman or dórmo mani zibá naki Islam, Islam e hoóde manúic manúic or lai, ek manúic ore arek manúic modot goríbo de ibá hámaká. Tó aijja tuáñrare modot gorá zadde ítalla, ítara Islam or, ítara musolman, tuáñra musolman aiccó, ítalla buli tuáñrare modot gorér. Dua kali terjemahan susah. So, our brother and sister from Rohingya, if you are all Muslims, if you are all Muslims, so show me that Muslim as a good religion is have a good behavior in relationship to the others. So if you stay here, I don't know for how long you will be here, show me that you have a good behavior. So do what you have to do as a Muslim and never create any conflict to our people. Tó Rohingya bái ar bóin, tuáñra musolman tó? Tó eçé tuáñrare wakil governor hoóde musolman or manúic, zibá naki musolman or dórmo, ibár moiddé honó hoijja hábis nái, hoijja foñsat goróinna nái. Manúic ziín musolman, iín mone goró cúndor gorí sole. Keén cúndor gorí solibó, iín tuáñra añáráre dehó. Añára deikkúm, hoóde tuáñra Islam mani musolman óiyore eçé honó kanuni báñgiyore honó ham nogoríba. Añára zoddúr hoi fari, tuáñra eçé Indonesia r zibá naki lokal manúic, ítarar fúañti mili zuli táiba, eçé ítarar fúañti honó hoijja foñsat nozaiba. Nizera nizera cúndor gorí musolman or kanuni mani soliba. Añára saiyum, añára saide ki tuáñrar mukhe, tuáñra keén gorí solo. So, you don't have to worry to stay here for a while, because the government of Aceh, the government of district of Bireuen, Pak Bupati and Vice Bupati will taking care of you very good. As a Muslim, as a human, we are all together here. What you need will be supplied by our people, but the government of Aceh, and don't worry about your health and about your food. But once again, you are here for a while. What will happen to you all for the next? I don't know. We are again. Hoóde eçé Indonesia r húkumotor torofóttu, Aceh r húkumotor torofóttu añára así, tuáñrattú zoddúr modot lage, help mani ki, tuáñrar háibar lai, forar lai, za lage, iín tuáñra bek faiba. Kintu tuáñra eçé sára zindigi bóut tái nofaribá. Tuáñra zindigi arek decór moiddé hoñtté zai faribá, ibá aijjó añí confirm gorí hoi nofarir. Buzí faijjó? So what will happen to you all for the next? I don't know. Tó tuáñrar sámne ki óibo, tuáñrar zindigir baade, mumkin zindigi keén óibo, ibá añí aijjó hoi nofarir. We are right now is corresponding and collaboration with another institution like United Nations Organization by UNHCR and IOM. So, we will decide what will we do for you for the next step, and you have to be patient. Tó tuáñra kini sobor goró, tuáñrar babode añára antorjatik zin songstha asé, antorjatik international organization hoite buli IOM, UNHCR fúañti añára contact gorir, hotábatta hoót así, tuáñrar babode keén óibo, tuáñrar zindigi, tuáñrar rizikor moiddé añára ki toli foijjum, iínor babode añára ehón mocuwarat así. So, for the last, I want to reminding you once again, watch your behavior and make good communication to the people. Everyone who come here, you have to show your hospitality, because our people is good people and because we are all Muslim and we are respect of you, and you have show your respect for us. And don't worry, because we all human, we will taking care of you as we able to do. Tó hoóde, ehón tuáñra eçé zodin asó, añárar manúic bicí gom. Añárar Indonesiar manúic, Aceh manúic ziín asé, iín etará bicí gom. Tuáñrare modot gorér, eçé manúic tuáñrare saibálla ailé beizzot nogoríba, bura honó hotá nohoibá, galigalas nogoríba, cúndor gorí itarare izzot diba. Tuáñra óilde musólman, musólmanettú izzot deya foré. Tó añára tuáñrar moiddé sai táikkun, tuáñra keéngorí solor, keéngorí hotá mator, buijjó ná? Hoóde tuáñra bicí sinta nogoijjó. Ar aitté zindigir moiddé tuáñra mone goró añára keéngorí farir, ín loi añára mocuwara así ehón. Tuáñra. So, if you understand what I have told you, raise your hand. Tuáñra, añí ki hotá hoi así, tuáñra buzí faijjó ná beggúne? Buzí faillé át tuló. Do you understand? Tuáñra buzí faijjó ná beggúne? Okay. Okay. Last word. Céc hotá. Don't stop to pray to Allah subhanahu wa ta'ala. If you are suffered, ask Allah to help you. Because all of us is ask Allah what we can do for better life. Thank you. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.